Lugurao, olei ning dini masi mjang sikhlai kharmin labuhi phaibuba, bo kharmin khe khnalaibu nang. Boni sgang dao khrip khebo juthai thiladu. Sainsikhali masi noha wai nang dada khamrene. Bo nohni subung buthu khrip bo baija baigu tharkhane, noharini subung saosigini jijang luthai mani sesta khlaire, ode saosigini naihi dongrene. Ode bo nohaning masi daosarini bithi bo dongrene. Daosari bo bukhu ha ji labuhi luthai larene. Thikhabo wai de thidaoya. Thikhabo bo daosari bar bar sesta khlairene ji luthai mani. Ode daosari khe bar bar sesta khlaiba nuhi daokha masi minirene. Ode thirene, "Oi, ningla gibir jayakho? Noh elei dedu, wai elei jaindu. Nini khubsa ha ji labuhi luthai phnang baobana?" Ode daosari mjang sikhlaihi thiborene, "Ang mithiladu, ani khubsa ha ji labuhi ebo wai khe sthai phuya. Thikhabo bakhali ebo wai nangyabani bari ha sainlaire, obaha ani bumu wai luthaiyaba, odehe nini bumu ebo wai jangyaba khe naihi miniyaba." Lugurao, jing ebo kharmin ni phrang masi slingba maidu je, jini habsao habo eleiyaba subung bangbi. Bosi ning success khlaiba khe naiphuya, hamjaoya, naisledu, naimadu. Jing khrip khe nabaniya naba kami thilabase, ode thilama, minilama. Kesa naba kajai jakhaning mini thaima. Laidusi, uliya raojang lugu daja, ebo habsao dongdusi. So ani kharmin eraning jamrikha lugurao, nisi hamjaokhade share khlai, nini lugu bo khnathing, ringdaothing, girikdaothing. Juthai.